अरे कई हुई गयो नाना, कई हुई गयो? अरे काका जी, तमारे कई बताऊं, हूँ 10वीं में बार के पाछो फेल हुई गयो। अब या बात मारा बाबूजी के कसे कूं? अरे बेटा, या दवा ली ले थोड़ी और पी जा, तो थारा सब सीधो हुई जाएगो काम। बाबूजी, एक बात केनी थी तमारे। तो बोला नी बेटा। वो मैडम यूं की री थी कि 10वीं क्लास में एक बारी पाछो बठनो पड़ेगो। तो में घबराने की कई बात है? एक साल का 2 साल लगी जाए, 2 का 3, 3 का 4 लगी जाए, पर अपने क्लास में फेल नी होनो है। जा, खुश रे, खुश रे। अरे किशोर भैया, नानो अपना बेवकूफ बनाई गयो। कई बात करी रहा? मैडम कह गई कि एक साल फिर से बैठ जाए, वो तो फेल हुई गयो। हैं? हाँ। फिर अब कई करनो? उको वहां से दाखलो निकाले न दूसरा स्कूल में, गोल्डन वगैरह रहो, वहां बैठाओ। नी यार। जद जाके पास होएगो, नी तो वहां को वहां अंगूठा टेक। टोहर चराओगो। टोहर चराओगो। चलो ठीक है, आज उको दाखलो दूसरी जगह कराई दूं। ए छोरा घिसिया, आई बाहर आ, था दफ्तर पट्टी ले। कई की रा बाबूजी? चल, थारो एडमिशन कराई दूं स्कूल में नया। तो कितरा स्कूल में जऊं मैं? एक में जाई तो रह्यो है। नी, प्राइवेट में करूंगा, तू यहाँ जाकर रोज को रोज स्कूल को कीन जाए अन खा मन डाकुआ में नहातो फिरे। पर नी हो काका जी। अरे आ जा, मेरा तो यार, इधर ले चल तो जरा। निशान लिखे। ले चल। ओ काका जी, तमारी बाई की। हेलो, जगन्नाथ जी, मैं आपके लड़के झन्नू चौधरी के स्कूल से बात कर रहा हूँ, प्रिंसिपल बोल रहा हूँ वहाँ का। मेरी बात सुनिए, अपना जो स्कूल है ना, ये जिले का टॉप स्कूल है और इसमें बगैर फीस के आपके बच्चे को स्कूल मत भेजना आप, ठीक है? आपकी पिछले साल की भी फीस बाकी है, अभी 6 महीने की फीस बाकी है, ठीक है? नमस्कार, आइए, बैठिए। बैठ यहाँ। नमस्कार सर। जिले के सबसे बड़े स्कूल में आप आए हैं, इसके लिए आपका स्वागत है। बताइए, क्या सेवा कर सकता हूँ मैं आपकी? सर, सेवा एवा तो ठीक है, तमारा स्कूल में इना जवान के भर्ती करनो है। ठीक है सर, हमारे स्कूल का नियम है कि पहले हम बच्चों का टेस्ट लेते हैं। अगर बच्चा टेस्ट में पास हो जाता है, उसके बाद हम बच्चों को एडमिशन देते हैं। अरे सर, तम घबराओ मती, सब टेस्ट दी देगो। यूं भले ढांडो है यो, पर औलाद तो म्हारी है, सब बताई देगो। देखिए सर, हमारे स्कूल में ना, बच्चों को रोजाना सुबह नहाकर, कंघी करके, जूते पॉलिश करके, ड्रेस पहनाकर, गले में बॉटल टांग के डेली स्कूल आना है। और साथ में टिफिन भी लाना है। अरे काका जी, उस सर ने टिफिन को कयो तो अच्छो याद आयो। बाई ने टिफिन में दाल बाटी दी है। अरे वाह, मजा आई गया। तो 12 बजी गया, दोपहरी कर ला और कई। हाँ। ओ, सर, आसपास की किराना की दुकान होय तो बताओ यार, हूँ 5-10 रुपया की सेव लूं वहां से। मजा आई जाएगो। सही बात। अने काल का मागन जेब में कांदा पड़े है। तम कांदा कतरो, हूँ सेव लेना हूँ। दाल बाटी का तो मजा आई जाएगा। सर, बताओ यार, कहाँ दुकान होय तो। अरे क्या यार, ये कोई आसपास कोई दुकान उकान नहीं है यार। ये क्या, ये टिफिन विफिन लेके आ गए यार आप लोग, हैं? ये क्या है, ये बच्चे का टिफिन है? तो कंपनी जाने का टिफिन है यार। शर्म करो थोड़ी तो, आप एडमिशन कराने आए हो। चल बेटा, धर ले, अपना खेत ज खावांगा। पण वा बाबूजी, ठंडी हुई जाएगी। अपन गरम कर लांगा वहां जाके। तो बेटा घिसू, मेरा पहला सवाल ये है कि तुम्हें पोएम आती है? और पोएम आती है तो सुनाओ फिर। बता दे बेटा, बता दे। मछली जल की रानी है, तेल में तल के खानी है, चार सीटी लगानी है। बस कर बेटा, बस कर, मारे मुंडा में पाणी आई गयो, कांदो यांज फोड़नो पड़ेगो यार। अरे क्या है यार ये? मैं कुछ दूसरा सवाल पूछता हूँ। मेरा दूसरा सवाल है इतिहास के बारे में। ऐतिहासिक युद्ध कैसे हुए, उनके बारे में कुछ बताओ तुम। बता दूं बाबूजी? हाँ, बता दे। अरे सर, कई पूछो तमने इतिहास का बारे में? अब सुनो। अरे, दो राजा ना का बीच में पौना दो महीना तक युद्ध चलियो। अन दो ही एक दूसरा की जान का पीछे। अन एक ना तो हनी, एक गंजो थो जिकी बड़ी बड़ी डाडी। उनने एक का कई में अखा नरा तीर ना भर लिया। अन ऐसा छोड़ा साई, साई, साई। अन जईन सामने वाला ना के भाई, भाई ठोकाई। अन एक राजा ने हनी, एक असो उन्ने रथ का पिछाड़ा कई आगाड़ा पंखड़ी ना लगाई की, अरे बेला ना हटा, अरे वो फिर चक्कर, सब घूमना हेड़ दी काका जी। यो इतरो देखो न, इतरा में लाइट बनी है। तो इतिहास का लाइट से क्या संबंध? अरे सर, लाइट बनी की तो पिक्चर इतरी देखी, अब आगे को कसे मालम रहेगो? सही बात है सर, मैंने भी इतरी देखी। मेरे को नहीं लगता कि आपके बच्चे को मैं यहाँ भर्ती कर पाऊंगा। सर, तम पैसा की चिंता मत करो, एक सवाल और पूछी लो, जितना भी पैसा लगेगा सर, हूँ दूंगा, लेकिन कोई एडमिशन करे दो यार साहब। छोड़ो यार, क्या पूछूं। चलो, मैं तुमसे एक आखिरी सवाल पूछता हूँ। बेटा, बताओ कि मैंने तुमसे 2000 रुपए लिए, उसमें से मैंने 500 रुपए का गाड़ी में पेट्रोल डला लिया, 300 रुपए की बाजार से सब्जी खरीद ली और 600 रुपए के कपड़े खरीद लिए। तो आप बताओ, मेरे पास कितने पैसे बचे? ये सवाल का जवाब सही देना। देखो बाबूजी, तम केता था नी, 2000 रुपया कहाँ गया, इना मास्टर ने लिया है मार सभी 2000 रुपया। हाँ। अरे, एडमिशन तो तमारे करनो ज पड़ेगो माट साहब, वी 2000 रुपया भी दो और एडमिशन भी तमारे करनो ज पड़ेगो। कोई सवाल नी पूछा, कोई जवाब नी दा। अरे, काय के पैसे? और मैंने कहाँ पैसे लिए तुम्हारे से यार? मैं तो बोला माना कि यार, तुम तो माथे आ रहे हो मेरे यार, नहीं दूंगा पैसे वैसे। देखो, ऐसा कसा नी देगा बाबूजी? चलो तो, उठो तो। चल तो नाना। No, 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 no. आज मुझे जीवन की एक शिक्षा मिली है कि बच्चों के साथ पेरेंट्स का पढ़ा लिखा होना भी जरूरी है। बाबूजी, आज तो 5000 रुपया कमाई गया अपन। हाँ यार बेटा, एक काम कर तू तो, तू जहाँ स्कूल जातो तो मान जा। ये 5000 में से नी, एक तेल को डब्बो और एक शक्कर की कट्टी, चाय की पत्ती, एक बिस्कुट को पुड़ो भी दे दो। ये सब ली नी जाए बेटा। हाँ तू, मौज लिया।